Diamańt w Jaseńsczim jezorze. Gwësny nocë na Jaseńsczim jezorze rëbôcë łowilë rëbë. Jak cygnãlë séc, òna mùszała bëc fùl rëb. Bëła tak cãżkô, że felowało jim mòcë, żebë wëdostac jã òd dna. Czedë jã wëcygnãlë na wiérzch, ùzdrzelë w ni swiécëznã, chtërny jasnota baro jich wëstraszëła. Wtenczas òni chùtkò pùscëlë séc. Mëslelë, że w ti sécë sedzy jaczis czart. Sztërk pózni przekònalë sã, że ta swiécëzna to mógł bëc diamańt. Baro sã rozgòrzëlë, że bëlë tak głupi i pùscëlë séc. Wëstraszëlë sã wiôldżégò skarbù, a mòglë bëc baro bògati. Pòtemù wiele razy próbòwalë wëłowic diamańt, leno nigdë wiãcy to sã jima nie ùdało.